Kalau di ulu ini, di sana, di daun. Jangan, jangan, ya. Ini tukang nanak nasi samin pemain lama, nah. Nah, ini profesional. Ini Mbak Amel ini, nih. Ini Mbak Amel ini. Ya, Mbak Amel ini. Jan, cepat, Jan. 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 Sakit kepala apa ni, Jan? Jan, ini belajar sakit kepala. Lagu-lagu ini, Jan. Kapan itu, Jan? Pengaji, pengaji tau. Au. Nah, ini masyarakat. Hoi, makan kami, ai. Makan kami. Kami mbuat rujak tahu ngai dawat. Pimpe. Pimpe. Tidak, pimpe. Au, Bek. Pimpe. Laju lom tu antar, deh. Kalau bae dia makan ikan. Kalau masukkannya di HP kamu lagi nan kalau ini. Juang jainge tu. Neneng pingkor ko pun. Kalau tahu jalan. Cek aja ya, makan. Tiga serangkai. Trio cabai rawit.